Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 17, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu, Hakha ih ralhrang pakhat mipi kut ah pe aw. Mindat peng ih bom an thlakmi ah minung 11 an thi zo. AA ralbawi in Chin pastor pakhat kut a thlak. Chang U peng ih bom an thlakmi ah minung paruk an thi. Israel in Hamas ralthuam kai minung panga an that ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak ding kan lo sawm. Hakha ih ralhrang pakhat mipi kut ah pe aw. Chin ramkulh Hakha khuapi, Hakha le Thantlang karlak ah ralhrang council pawl in nghet kho zet ih umhmun an khuarnak, Keivang zuan camp ih ralhrang minung pakhat cu a ken laimi ralthuam thawn May ni 14 sun ah CDF Hakha ralthuam kai hnen ih a pek awk thu CDF Hakha ih ṭuanvo neitu pawl cun May ni 16 zan lam ah an sim. CDF Hakha hnen ih a pe awtu hi ralhrang minung pakhat hi Sakai ramṭhen Kambalu khuami kum 32 hrihruai ralhrang council kut sung hmanh ah kum khat lawng hna a ṭuantu ralhrang Caw Ye Awng a si ih, anih cun MA meithal zun khat, cerek 220, inaka pali, kutvawr bom pathum a keng tel. Ralthuam famkim thawn pe awtu hi ralhrang minung pakhat cu kanih CDF Hakha pawl in lungawinak langternak ah tiin laksawng tangka kan pek hnu ah a zalennak hmun ah kan kuat fel zo a si, tiin CDF Hakha ralthuam kai lam cun an sim. Tufang ah CDF Hakha ralthuam kai cun Chin ramkulh Hakha khuapi lak doawknak an fehpi theinak dingah tualsung mino pawl hnen khalah nasa zetin an sawm zo ih tlawngkai ni ziat ah Hakha khuasung ih ralhrang kan kap ding, zinglam ah maw zanlam ah kan kap ding, ṭhal ah maw fur ah kan kap ding ti pawl cu ralthu a si ruangah rel thiang a si hrih lo. Asinain 2025 kum sungah cun Chin ramkulh Hakha khuapi lak doawknak kan fehpi tengteng ding a si, tiah CDF Hakha cun thusuahnak an rak tuah. Mindat peng ih bom an thlakmi ah minung 11 an thi zo. Chin ramkulh thlanglam, Mindat peng ṭaihne pakhat hmunram, Baw pakhat le Bun khua karlak ah ralhrang council pawl cun May ni 16 zinglam nai 9 le minit 30 hrawngah raldonak vanzam thawn bom an thlak sal thu tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um tualsung mi pakhat cun ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn veihnih bom an thlak salmi ah tualsung mipi nunnak liamtu, hriamhma ngahtu le tualsung mipi umnak inn siatmi thu cu fiangfai tein kan thei hrih lo. Ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom pahnih an thlak ih pakhat cu a kuai lo. Tufang ah tualsung mipi pawl cu mangbang thinphang ih kan um rero lai caan fang a si. Ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak hmun pakhat ih hmuan neitu pa pakhat cu vanṭhat thlak lam in May ni 15 zanlam ah an hmuan ihsin inn lam ah a tlung man. Cuih an hmuan ah cun bom puak ṭekdarhmi hmuh theih dingin a um, tiah hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Mindat peng sempuk hruaitu pawlkom pawl ih an thusuahmi sungah cun Mindat peng ṭaihne pakhat ah ralhrang council pawl cun May ni 15 zinglam nai 9 le minit 40 luan hrawngah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo nauhak minung pakhat le nunau minung pakhat an thi ih tualsung mipi minung 11 pawl in nasa tukin hriamhma an ngah. Ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah kum 13 hrihruai nauhak pakhat le kum 40 tlu nunau pakhat an thi. Hriamhma ngahtu pawl hi an hriamhma a biasia zet. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a tam ih hrekkhat cu minung umnak ṭha nawn lo ding khop ih a siatmi khal a um. A liamcia April ni 9 ihsin May ni 15 tiang thlakhat luan sungah ralhrang council pawl cun Chin ramkulh Mindat peng sungah raldonak vanzam thawn bom thlaknak ṭum 22 hrawng an fehpimi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 11 an thi ih minung 20 tlun pawl in hriamhma an ngah. A liamcia April ni 9 zanlam khal ah ralhrang council pawl in Mindat peng ṭaihne pali ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah Assembly of God, AG kawhhran ih Pathian hnaṭuan rero laitu pastor pakhat, rualban lo pakhat, kum 7 mi nauhak pakhat, thla 8 mi nauhak pakhat, kum upa lam nupa pahnih pawl cu an nunnak a rak liam ih minung 10 pawl in hriamhma an rak ngah. Cuvekin a liamcia May ni 7 sun khal ah ralhrang council pawl cun Mindat khuapi sungah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pathum an rak thih vekin tualsung mipi umnak inn tam zet khal a rak siat. Dik lo zet ih bom thlak a tong rerotu Mindat tualsung mipi pawl cun minung nunnak ruatin bomnak khal an ṭul zet a si, tiah Mindat peng sempuk hruaitu pawlkom pawl cun May ni 16 sun ih an report mi sungah an tarlang. 2025 kum March thla ih a rak cangmi linghninnak ruangah kahcolh thu a phuangtu ralhrang kawngsil pawl cun Myanmar ram pumhuap hmun tinkim rori ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 200 tlun an thi zo, tiah National League for Democracy, NLD, cun an report mi sungah an tarlang. AA ralbawi in Chin pastor pakhat kut a thlak. Arakan Army, AA ralkap pawl ih kilbetnak, Chin ramkulh Paletwa peng Khawoi khua ih Khristian thuthang ṭha simtu Pastor Lu Ding cu a liamcia April ni 17 sun ah AA ralkap sungih officer pakhat cun kut thlak in a thawi ruangah tuihsun ni tiang Pastor Lu Ding cu tuamhlawm rero lai a si, tiah amah rori a simmi cu tualsung mipi pawl in an rel. Pathian hnaṭuantu Pastor Lu Ding tla cu Myanmar Baptist Convention, MBC, theihpinak in pastor hmapung ṭin number 12124 neitu pakhat a si ih Paletwa peng Khawoi khua ah Pathian hnaṭuan ih umtu a si. Hih thil thlengmi thu thawn pehpar aw in Pastor Lu Ding cun a liamcia April ni 17 zanlam khawm kan ṭheh ih kan tlun lamah nai 8 hrawng a si ding ka zum. Biakinn ihsin ka tlun lamah AA ralkap pawl cun kan captain in a lo tong duh in ti in hruai. An umhmun khuarnak kan thlen ahcun kan captain a si timi pa cun zianghman a san le vang um loin a ken laimi meithal tawi pistol thawn in kap tum. Meithal thaw cun in kap lo nain nasa tukin a kut tum thawn in thong ciamco. Zanlam nai 8 le minit 15 ihsin zanlam nai 9 tiang in hrem in vua. Ka hnenah cun na ṭih maw? Keimah hi thei maw ti phah in nasa tukin in thong ciamco. Tokham parah in toter ih a ke thawn khalin in sit. Cutin ka celh nawn lo ruangah ka tlu. Cucingin tokham parah in toter sal ih a kut tum thawn in thong ciamco. In vuak le in thawi ka celh nawn lo hnuah a thinheng a dai sal. Ṭha tein um aw. Kanmah in kawm in hna ṭuan ve aw. Kan lo zohhliah ringring ding tiin in hro hnuah ka thil tonmi pawl zo hnen ih sim lo dingah nasa zetin ralrinnak in pe ih midang hnen ih na sim a si ahcun na ol lo ding in ti hnuah a kut hnuai ralthuam kai pahnih cun inn tiang in thlah sal. AA ralkap sungih an captain in ka par ih hmuhsuam nautatnak a tuah hlanah kum tinih kan rak neih ṭheumi rundamnak training ti ih kawhmi tihnimnak tuah dingin ni thum sung training cu ni thumnak ih Jesuh Khrih a thawhsal hlanah kan rak hmang ṭheu. Cumi training tuah theinak ding khal in Khawoi khua ih AA Government and Regional Office hnenah a hlan khan ni nga duh in catlap thawn dilngennak kan rak tuah ih zunglam ih siannak catlap le Deputy District Officer Cawcaw hnen ihsin siannak kan hmuh ruangah April ni 13 ihsin April ni 16 tiang cuih training cu kan tuah, tiah Pastor Lu Ding cun Chin World Media ah a sim. Hi thu thawn pehpar aw in thuthei fiangtu Paletwa tualsungmi pakhat cun thil thlendan cu AA ralkap pawl khin anmai biaknak thawn a kaih awk lo ruangah tuvek ih an vuaknak a si. AA ralkap pawl hin anmah a duhtu le a ngaisangtu pawl lawng an duh ve. Mai miphun, mai biaknak thawn a kaih awk lo ahcun AA ralkap pawl cun a hleice in ngaihsak le kilhimnak laksak ding an si sawn. Tu ahcun midang biaknak le social tiang an siahsuah thluh, tiah thuthei fiangtu Paletwa tualsungmi pakhat cun a sim. AA ralkap pawl ih tuahmawhmi Pastor Lu Ding hi a thawk pek ahcun khuasung lawngah an tuamhlawm nain tu ahcun hmun dangah a thleng zo. Tufangah sizung ih tuamhlawm ding dinhmun cu a si nawn lo nain a zaangruh pawl a nat lai ruangah sivai thawn tuamhlawm rero lai a si, tiah amah buaipitu pawl cun an sim. Cuvekin Chin ramkulh Paletwa peng Aṭhep Balai khua ah May ni 15 zinglam nai 11 hrawngah mehhang suannak ihsin meisakang a suah ruangah tualsung mipi umnak inn panga cu vutcam ah a cang thluh ih damlo mizeng pakhat khal meisakang hma a ngah, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun May ni 16 sun ah an sim. Hmunram um tualsungmi pakhat cun U Sin Lungte inn ih mehhang an suannak ihsin meisakang a suakmi a si ih damlo mizeng pakhat cu hriamhma a ngah, tiah kan thei. Cuih tlunah U Hlah Caw Sui, U U Ta Hlah, U Pha Wi, U Caw Wi inn pawl khal a kang thluh, tiah kan thei. Hi innkang hi zinglam nai 11 ihsin a thawkmi a si ih tualsung mipi pawl cun zanlam nai 1 hrawngah meisakang an mit thluh thei, tiah hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Arakan Army, AA ralkap pawl i kilbetnak Chin ramkulh Paletwa peng sungah hin tui 2025 kum sungah meisa kangnak ṭum li hnak i mal lo a thleng zo, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Chang U peng i bom an thlakmi ah minung paruk an thi. Dovawknak zianghman a um lonak Sakai ramṭhen Chang U khuapi cu ralhrang kawngsil pawl in ni hnih sung rori ralthuampi thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung paruk an thi, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun May ni 16 zanlam ah an sim. Chang U peng General Administration Office i umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl cun May ni 15 zanlam nai 9 ah ralthuampi thawn bom pathum an kap i bom pahnih tu cu Ngalung ṭin khua i a tlak puak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung panga an thi. Ralthuampi kahnak ruang i nunnak liamtu pawl i hmin cazin le an thuhla pawl cu fiangfai zetin kan thei fiang hrih lo. Mipa minung pahnih le nunau minung pathum an thi ti lawng kan thei. Tualsung mipi nunnak liamtu an um tlunah tualsung mipi neihmi rannung a thi khal an um. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn 10 khal a kang thluh, tiah Chang U peng sung i dothlengnak sualtu PDF i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Anih cun ralhrang kawngsil pawl i ralthuampi an kahnak Ngalung ṭin khua tla cu inn khi 1,000 hrawng an si i Chang U peng thlanglam khuapi thawn peng 6 hrawng hlatnak i ummi khua a si. Cuvekin May ni 16 zanlam nai 1 hrawngah Township General Office i umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl cun ralthuampi thawn bom pathum an kap i ralhrang pawl i kahmi bom pahnih cu Bayin Ci veng sung i tualsung mipi umnak inn par i a tlak puak ruangah inn sang khat i minung pali sungah minung pakhat cu a nunnak a liam i minung pathum pawl in hriamhma an ngah. Ralhrang kawngsil pawl cun khuapi thawn a nainak hmunram pawl cu 120 mm thawn nasa tukin an kap. Wan pawng ihsin China lam i an kuat dingmi Chini mawṭaw pawl an feh tum ruang khalah a si thei. A hlan khalah hi vekin ralhrang kawngsil pawl cun cangvaihnak an rak tuah ṭheu. Hmunram thenhlimnak tuah duh ah ralhrang kawngsil pawl cun lamzin a phunphun hmangin an cangvai ṭheu. A liamcia May ni 10 sun khalah Chang U peng Tongpan Hlah khua cu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an rak thlak ruangah tualsung mipi minung pathum an rak thi i minung pathum pawl in nasa tukin hriamhma an rak ngah, tiah Chang U peng sung i dothlengnak sualtu PDF i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Israel in Hamas ralthuam kai minung panga an that. Laksak an tonmi saklam hmunram cu Israel ralkap pawl in nasa tukin raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah Hamas ralthuam kai minung panga an thi, tiah Reuter thuthang cun May ni 16 zanlam ah an phuang. Hi thu ah Gaza khuapi sung i Palestine harhdamnak zungpi lam cun Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom in thlakmi ah tualsung mipi lawng si loin naupai minung pakhat khal a tel. Israel pawl i hmalaknak cu kan dokalh rori a si. A hlan deuh ah cun nitlak saklam hmunram ah zianghman dovawknak khal a rak um lo. Israel pawl cun ralrinnak zianghman tuah loin raldonak vanzam thawn bom in thlak ruangah naupai minung pakhat tel in tualsung mipi minung panga an thi, tiah Palestine harhdamnak zungpi pawl cun an sim. Hi thu ah Israel ralkap pawl cun raldonak vanzam thawn bom kan thlaknak hmunram ah hin tualsung mipi an um nawn lo i kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl lawng an um. Tualsung mipi pawl cu bom kan thlak hnu ah hmunram an ra zoh menfang a si. Raldonak vanzam thawn bom kan thlakmi ah Hamas ralthuam kai minung panga an thi i leipar i dovawknak ah Hamas ralthuam kai minung panga nungin kan kai, tiah Israel ralkap pawl i an sim thu Reuter thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.